Rsanei, tuj nak nben diꞌtsaj lo yich, re seed nziod rkaa xtiꞌchn. Nido rquiꞌn gac xquiarien sguienꞌ gan seed nziod rkaa xtiꞌchn, nada gac ngan. Seed nriab vocal nido, tuj nriab nxop vocal. A, ä, e, i, o, u. Nde nak lajna vocal xto, vocal sencilla. Nde nak chop tson diꞌch ni riab lad ni rguinin dxiin riab vocal a. A, rguinin dxiin rkaa, xad, mash, dab, bla, bad, dad. Ä, rguinin dxiin rkaa, mä, bäs, mdä, jiat, bäis, xai. E, rguinin dxiin rkaa, med, mesh, bech, zheb, bshie, yesh. I, rguinin dxiin rkaa, mim, mid, mish, bid, min, dxiz. O, rguinin dxiin rkaa, zhod, zhob, do, bxot, nox. U, rguinin dxiin rkaa, bug, bur, lambud, bliu. Rop ta yaꞌn tu. Lo sto video rop quixlaꞌin diꞌch riaꞌ sto mas vocal. Sta wich. Created using Powtoon.